Kprcham saraan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 2. Paubul mtun ki vangi kbok lai ki kumrek. Hava va maa 1 ki malam 46 na mtrut na daino maa 2 tuk yung kuriam cha. Ava leiyi neni Kades mun thu nit kurson puk ki ksing in minu ta am dat in. Maa 2. Audili Mukpu ngi ki hin theda, nani trun ksen ktong atun inra kbok lai tha dil kinle in. Ava leiyi neni nit khu kurson puk ki Seir bungpi tung, bungpi ktong tha tprvai in. Malam 2. Audil rongi Mukpu ngi ki hin theda, malam 3, nani mpha roi sot ti mul paam tha prvai dok sam ti. Tunva kurthak tong tha dil ikin le in. Malam 4. Ungta mii rek hin thangva hanto athe piik lam tidita, naan a u anau in Iso paam kul thu lut der der inam ti, mmaan Seir thungki apir piik indon le mtrit ini kunpur lam ra au leiyi iknot in. Malam 5, mmaan hini kurmak nong kloro ni mem leiya, mmaan paam makhat lenge api niman ring akuther naran kpada rap klua api niman ring leiya, Seir bungpia Iso hin paam arau kdo piik dok. Malam 6, nani mmaan hin ki then sumchai renda cha nandi ungu adini raan rukka sumchai renda ne nandi. Malam 7, mleiya nana anong thlot naan mkheng thu Mukpu rinpu ngi suthat adut piik in. Hava kprya lang lang kbok lai yi aprvai in ava mma ngi mdo de dok. Ava kum 40 lik thu naan Mukpu rinpu ngi achi inda nani dokhat le kring kring man ti. Malam 8, ava leiyi neni Seir paam thu kpal nen nu u nanau len Iso surul mii rek chen dak in minu Seir paam thungki Araba, Ilhad ungu Ezion Geber lam loi in minu lam klang i Moab kbok lai tisi in. Ungu ungta neni dil kinle in minu Moab paam kbok lai tundat in min tisi in. Malam 9, ungu Mukpu ngi nei khin theda, Moab mii rek hin suk thuk da kurmak nong kloro ni me mata ral kduro ni me mleiya mmaan paam arau ava khat lenge api niman ring mleiya Lot surul mii rek hin paam arau ava kdo piik dok. Malam 10, Emim mii rek ka arang ki kuptruni ava thu kpal dok lam mmaan na Anakim mii rek heppi klin ksang mrung knai. Malam 11, Anakim mii rek lulu ngi mmaan rukka Rephaim mdo dit pdainu Moab mii rek ki mii rek va in Emim mdo dit in. Malam 12, Hori mii rek rukka arang ki kuptruni Seir paam thu kpal pdainu Iso surul mii rek raip thida iyau lam thida mmaan ni paam arsang da kpal arang ki kuptruni kpal jap mii rek raip thida Mukpu ngi Israel nau rek hin do piik ava lulu. Malam 13, tunva irip inra ditlang pulna Zered tha ikun sun in, ava leiyi neni ditlang pulna Zered mun tha kun that nol in. Malam 14. Ungta neni Kades Barnea thungki ditlang pulna Zered mun tha nukun tho in pha thungva kum 38 klung ral kdu mii rek ka kdiau ter slam ra, dida Mukpu dothe ava antokat te diau ter slam da. Malam 15. Mleiya mmaan kupsuli Mukpu ngi mkhut khing da, neni ta am naan mun thu diau ter slam da anto kunvei slam. Malam 16. Mii rek thungki ral kdu mii mkheng diau sda ma am man leiyi. Malam 17. Mukpu ngi nei khin theda. Malam 18. Tuni va nani Ar lam atroi inra Moab tilrit aklan in. Malam 19. Ungu nani Amon mii rek amna mun aphak in pha thungva, mmaan hin kurmak nong tloda suk kupthuk mata ral kuduk tri roni mem leiya Amon mii rek paam arau ava nei mukti sun dat ruk api niman ring leiya nei Lot surul mii rek hin paam arau vek kdo piik dok. Malam 20. Ava paam rukka Rephaim paam dodit arangva mun au thu Rephaim mii rek kpal. Pdainu mmaan na Amon mii rek ki Janjumini dodit in. Ava mii rek ka knet ti kpal mii knem lam. Ungu Anakim mii rek lulu ngi klin ksang mrung knei pdainu Mukpu ngi eyau da rei pintreu thi lamda. Mmaan pal na mun thungi Amon mii rek mdo tap am. Malam 23. Seir paam thungki Hori mii rek eyau da rei pintreu thi lam thida Esau surol mii rek mdo tap am ava lulu. Malam 23. Mleija lam kla ngi Keptorim mdo dit Gaza klung dek ki ka'am pute rek thungki Avim mii rek ka'am eyau lam thida kpal slam. Malam 34. Irip inra Amon phai thu ikun sun in Hesbon thungki Amon mii rek krung Sihon le mpaam thungki mii rek paam kukul dok ra mthea. Mma lam chi ral akurdu tri in asu in mma ava naan akhut thuni akpi ina. Malam 25. Tuni ki kupthuni vol tingi ka'am mii mkheng ngi naan mlei thu pau aria don le mii mkheng kunchun ungu plung krel ning kdong sra. Israel nau rek ki krung Sihon mdo pngamna. Malam 26. Ava leiji neiji Kedemot kbok laiji Hesbon krung Sihon hin kdai pau ksam ra siku rek sinu anto thenu. Malam 27. Apaam lam itroi san chini neiji lampi hehe dat troi snik di. Male masang lam sir tha tlir sini mang. Malam 28. Then lam chi ayur bi sum chayi renda ksa sakroping ungu di ayur bi sum chayi renda ne snik di lam hehe khu ngi itroi sni. Malam 29. Seir paam thungki Esau mii rek le Ar paam thungki Moab mii rek do thlot heppi nen Mukpu rinpu dopiik sak paam thlun naraan Jordan kdo arkaan sak naraan lampi itroi saan ni. Malam 30. Pdainu Hesbon krung Sihon va mlam troi raan matda mleija naan Mukpu rinpu pthla ngi muplung tepsai da ning tupui me. Tidita tuni nit lulu ngi naan khut thu Mukpu ngi adu tipiik dok in. Malam 31. Ungta ungu Mukpu ngi kihin theda, asu nei krung Sihon le mpaam ava nang hin a kipi kuptruna nang ngi adolo sak nara paam kersang aptrun sa. Malam 32. Audilli krung Sihon le mii rek mkheng nga nen mik du raan Jahaz thu thleng lamda. Malam 33. Ungbi Mukpu rinpu ngi nen hin perlan thida mma le mchapa le ungu mii rek mkheng neni pngam saan minu. Malam 34. Ungta neni mpaam mkheng lou dok thin minu. Khupi thungki snu psel kmo lung mkheng khat dat preu ktre kmat e yo dok in. Malam 35. Ungu khupi rek thungki dona rek le don khal rek lou thin minu paam ava tersan in. Malam 36. Nen Mukpu rinpu ngi khupi ksung mkheng Aroer paam sir, Arnon phai thungki khupi klung dek ungu phai thungki ngi Gilead klung dek. Lam kla ngi nen nukhut thu Mukpu ngi mdo tipiik sak dok in. Nen nutum va khupi knet ksung dida tithe nara amme. Malam 37. Pdainu Amon mii rek paam thung va nani mhin knai mata ktnel tek Jabok kreng bing mul paam ki khupi rek thu lutda kchet mata knai ava nen Mukpu rinpu pau ren dil troi ndarot ava pme. Ava lim ava ngi tuni ki Nowlam Knowl tupursamin maa 2, Deuteronomy maa 2 ktrua, ava psi laika tupursam kria sakim ken pan krungi sutran na di pisan sa Jisu ming. Amen.